Nba, ka jamaa baa bilanen to a ko, a ka a kofene ka a fo alu ɲe ko, niŋ moo meŋ maŋ a faa niŋ a naa niŋ a musoo niŋ a dennu niŋ a badenkemaa niŋ musomannu laboya a ɲe, ka wo laa hali a yere la ɲenamaya kaŋ, wo te se ke la n na karandeŋ di. Niŋ moo meŋ maŋ soŋ ka a yere faa yiri taa ka a bila n ko, wo te se ke la n na karandeŋ di. Joŋ ye alu do, niŋ a ye a fee ka sankasoo loo, niŋ a maŋ a sii foloo ka jatemina ka a loŋ niŋ a di se a labaŋ na? Niŋ a maŋ wo ke, a ba a juu sii ka kaña a labaŋ na, moo meŋ ba a ye, wo di a mayele damina ka a fo ko, kee niŋ bara looli damina ka kaña a labaŋ na. Wala mansa joŋ di soŋ ka wa kele do mansa gbere kamma, niŋ a maŋ a sii foloo ka jatemina ke ka a loŋ niŋ a la tesiri moo 10000 di se wo la tesiri moo 20000 kamma? Niŋ a te se wo la, a di keladeŋ nawa a ɲe ka jususumaa ɲini. Wo do, niŋ alu maŋ soŋ ka alu baŋ alu bolofennu bee do, alu te se ke la n na karandennu di. Wo do, koo ye feŋ ñumaa le di. Koni niŋ a timiyaa boda a la, a te se ladiyaa la wo ko. Niŋ a diyaa boda a la, a te se ka duu diyaa senee do. A te se foyi ñaa la sununkuŋ na fanaa. A di lafili. Toloo ye meŋ maa, wo tii ye a tolo maloo.